Mayjan puestokupipash yanakushami makikuta chutapaychi, kay yakukuwan kikinkunapash ushayta churagripankichi, yakuka kawsak kan, mana wañushka kanchu, wawki panikuna, tayta mamakuna. Kay grifo yakukunaka wakmi chayka ari, na valinchu, pero kay pukyu, laguna, chay naturalezapi yakukuka kawsak kan. Chaykutakarin hapishpapash, chaykunatami upyana tukunchik ña, wakinpika, wakinkunaka ña yachashpaka paktachina tukunchik nachu. Arishnaka kay grifo yakukunaka kunuchishpallami, rupachishpallami alli kan. Ñukanchik kutin kay ñukanchik pukyukumanta yakukunata imaka purutaka upyanalla kan. Shinaka kunan kay yakukuwan, kay yakukumanta pagui Apunchiklla. Tukuy shunku, tukuy yuyay mañapanchik, ñukanchik kaypi runakunapak shutipi, ñukanchik ayllukunapak shutipi, kaypi organizadorkunapak shutipi, kay tantanakuy Makipurashun, kay Visión Mundial, kay tantarikunapak shutipi, paykunapipash, apukunapipash, dirigentekunapipash, bendiciapanki kay yakukuwan, kay ninakuwan. Ashtawan pacha paykunapash achikyachishpa, kay michaku shina, ninaku shina, tukuylla ñukanchik llaktakunata paykunapash yanapashpa katichun. Shinallata tukuylla pagui yaku mamita, kikinmari ñukanchikmanpash punllan punllan karapashkanki yakukuta, granokunatapash. Chaymantamari tamyakutaka ama kichuwankichu nishpapash mañapanchik kan. Shinallata yapalla tamyashpapash ashakutapash samapanki nishpapash mañapanchik kan. Apunchikpak shutipi, tukuy tukuy pachapi kawsak ñukanchik achil taytikupak shutipi. Chashna kachun. Pachamamita, bendiciapay tukuylla kaypi murukunata, sisakunata, mikuna kay frutakunatapash, tukuylla ñukanchik kaypi compartirishka granokunatapash, kay yunkamanta apamushka yura kay mishkikunatapash, aswa mamitakutapash, tukuyllakuta bendiciapay. Shinallata ñukanchik kikinpa shutipi yanapanakuk wakcha servidorkunatapash. Servidor kikinpa yanapakkunatapash bendiciapay nishpapash mañapanchikmari Apunchiklla. Chayka kikinkuna católicokuna kakpika, yakuku chayakpika, iglesiakunaka shinanalla. Puntaka ñukanchikkunaka, ñukanchikpa puntaka wakinpika kunan tiempopimi señal de la cruz. A ver, vamos a ver, ninakunchik. Maykamunapika santiguarichilla, nachu? Shinallata kanchi ñukami kay kushnikuwan kushnichishpa muyuripani, shinallata volteashpa, tikrarishpa, hasta kaparichik, nachu, ñuka mana muyurita ushashachu, gentepika muyurinkapak rishka, kikinkunataka muyurishpa, muyurishpa kaparichik, nachu. Ari, wawakunapash, wawakunatapash. Kushnikuwan muyuripani, nachu. Le está buscando esa señora, lo que estaba marcando. Gracias. Ah, ñukapash, ñukapash. Eso. Pagui, pagui, tayta, pagui, tayta. A ver, kaykupi, a ver, kaykupi ashakuta hapashunchira, nachu? Shinaka, kunan kay ratokupi mañapanchi, ari. Compañera presidenta, bueno, para terminar un poquito voy a explicar en quichua, ¿no? Como es, en castellano, perdón. En castellano. Bueno, en este momento nosotros hemos realizado este ritual, tal vez por la cuestión tecnológica, pero ya estamos en la fase de culminar este ritual del Inti Raymi. Esta costumbre es de los incas, pero no es así, ¿no? Según los estudios antropológicos, históricos, sabemos de que es una manifestación milenaria, las cuatro festividades del mundo andino, ¿no? Como es, igualmente la cultura tulcahuán, acá en la sierra ecuatoriana, igualmente en el Perú, y igualmente los compañeros dirigentes, ¿no? Antes no se decían dichos. Entonces, con la presencia de ellos se compartía todo. Nosotros queremos agradecer por este espacio que nos ha brindado en esta comunidad, también a los organizadores, a los que auspiciaron este evento y que la sigan realizando. Dios bendiciapachun, kay yakukuna mirachishpa, kay watakuna allichishpa, kayta hapipayku, por favor. Quédese. El Cabildo de Yambiro. Diosolopay, salud, tukuy ayllukunawan. Salud, salud. Salud, salud para todos. Kaykuta markapay. Está Yambiro Pucará, shamuy. Yambiroma. Presidente. Ay, Dios, presidente. Chapshuwa, kamachari. Presidente, kamachari.